আমি বলে থাকি, দিনে লাভ করে। তোরা তো হাঁটতে হাঁটতে গেলে কি? না, এই দোকানগুলো কেউ রান্না করতে পারছে? আচ্ছা। এই গিন্নি সাকার দাও আর। দই চুল আছে? চানা পিঠা, যেমন চানা পিঠা। বেশ, সিগারেট ফেলেন তো। আলাদা তোর। দাদা, দই চুল হলো না। একজন সুইচ আছে? কোরিয়ান সুইচ আছে? যেখানে যাই করি, আগেই আনো। সেখানে আগে বানাই। আচ্ছা, না খান, খান দিব, খান দিব। বা তো দিও মা।